Удмурт кыл сярысь, удмурт кылэн герӟаськем яркыт примеръёс сярысь, сое гажась, яратӥсь адямиос сярысь туж трос вераськиськом. Куд-ог дыре малпаськод, оло, мултэссэ но шуыса. Но собере мукет малпан лыктэ: яратон куке мултэс луыны быгатэ шат? Озьы ик анай кыллы яратон но. Таӵе малпанъёс мынам йырам лыктӥзы туннэ куноосы сярысь малпаськыкум. Валады ни, дыр, туннэ выльысь вераськом удмурт кылмы сярысь. Ӟечбуресь. Нош туннэ куноос Эстониысь Ирина Решетникова но солэн нылыз Илика. Ӟечбуресь. Ӟечбур. Яра, мон, Илика, тыныд нырысь юан сёто. Я. Вера мыным, кыӵе классын тон дышетскиськод, кытын улӥськод, кыӵе кылын вераськиськод, кыӵе кылъёсты тодӥськод? Мон куинетӥ классэ вуисько ини, и мон улӥсько Эстониын. Мон вераськисько удмурт, эстон, ӟуч кылын. Ну, куинетӥ классын вуыса дышетско англи кылме. Кыӵе тон молодец. Кыӵе тон ӟеч нылаш. Нош тон анаеныд кыӵе кылын вераськиськод, атаеныд кыӵе кылын вераськиськод, агаеныд кыӵе кылын вераськиськод? Агаен мон вераськисько куд-ог дыре ӟуч кылын, куд-ог дыре эстон кылын, куд-ог дыре даже удмурт кылын. Нош атаеныд? Атаен эстон кылын гинэ, а анаен мон удмурт кылын гинэ. Ирина, вот тани, мон тодӥсько ук, тон шуак вераськыны ӧд кутскы удмурт кылын, то есть тон бергес вераськыны кутскид. И вот кызьы сыӵе мылкыдыд луиз нылпиосты дышетыны удмурт кыллы? Тон же быгатӥськод али вераны: ну, мон уг вераськиськы удмурт кылын, ну и нылпиосы но медаз вераське. Капчи, каньыл озьы малпаны, капчи сюрес бырйыны. Озьы, шонер, мон укмысэтӥ классысен гинэ кутски вераськыны, мылкыды луиз, тунсыко луиз, анай озьы будэтӥз, анай-атай удмуртъёс шуыса, со мынам выжые тодыса. Озьы котьку но тодӥсько вал, мон пиналъёсын верасько удмурт кылын, соослы со мед анай кыл луоз. Мыным со анай кыл вераны уг ни быгатӥськы мон вераны, со анай кыл мыным, монэн ӧз вераське удмурт кылын, жаляса верано. Мынам пиналъёсы озьы уз ни вералэ, соос шуозы: анай кылмы удмурт кыл. Но вот тани тынад ужед но, со докторантурая ужед но, тынад тӥни та юанъёслы ик сӥземын. Вот малы тон бырйид та темаез, ну, шуом, анай кыл, кык кылолык, билингвизм? Вот таин герӟаськыса ик тон сое бырйид, малы тон бырйид со ужез? Одно ик таин но герӟаськыса, со сярысь мон трос лыдӟи, кыӵе мукет адямиос кызьы верасько, капчи-а со, секыт-а, кыӵе янгышъёс лэсьто, соин ик кылдӥз озьы малпанэ со эскерыны докторантураын, соин ик мон трос эскери ини, трос вераны быгато. Анай кылэз дышетон герӟаськемын-а со кызьы ке но йӧскалык политикаен? Йӧскалык кун политикаен. Яке со асьмелэсь гинэ потэ-а? Туж тросэз ведь погыльтоз, что вот тани государство уг лэзьы дышетыны, да, и, шуом, мар ке но, вот, йылпумъянъёс, со юаляськемъёсыдъя йылпумъянъёс кыӵе ке лэсьтыны луэ-а тӥни та юанъя? Вань озьы, да, верало озьы, вот милемлы, ну, шуом, милям анай-атайёсмы, кинлы али 60 арес. Малы соос милемын ӧз вераське, шуо, ой, милемлы ӧз лэзьы. Кин ӧз лэзьы? Одӥг кат но ӧвӧл гожтэмын, одӥг, никытын но политикаын со, шуом, сыӵе но ӧй вал ук озьы. Мынам эшъёсы вань, мон кадь, я, кин городын, карын улӥсьёс, кинэн вераськизы удмурт кылын, туж шудо адямиос, никин но соосыз никытчы но ӧз, тюрьмае ӧз пукты со понна, соос вераськизы удмурт кылын шуыса. Али но одӥг кат ӧвӧл, кудӥз косэ вераськыны ӟуч кылын гинэ яке удмурт кылын гинэ. Сое семьяын анай-атай бырйыны кулэ. Шуом, пинал ачиз уг бырйы. Кин бырйы? Анай, атай. Анай, атай уг ке быгато, соослэн вань, пиналлэн вань песянай, песятай, соос быгатысал вераськыны. Туж каньыл ватыны ассэ озьы со валэктон сьӧры. Вот милемлы, вот серекъязы. Вот али вань сыӵе кат, уг яра серекъяны. Мон уг оскиськы серекъялозы шуыса. Ну, кин ке озьы малпа, вот кышка, сэре, ну, шуом, верало, вот милям сыӵе калыкмы, милемлы уг кельшы, ми кышкаськом саклык висъяны. Вот кин ке учкоз ми шоры шуыса. Ну, мыным мед учкозы ведь, но оло уз но учке. Но со вот мон озьы шуысал, со каньыл валэктон. Каньыл. Илика, нош тынад тани, тон англи кылэз дышетыны кутскод-а али, выль ар, выль дышетскон арысен? А ещё кыӵе ке кылэз дышетэмед потэ на? Потэ. Кыӵе? Французский. Маин со герӟаськемын меда, о? Малы тынад потэ? Чебер потэ со кыл? О-о. Чебер потэ. А тани тынад Эстониын вань эшъёсыд, о? Вань. А вот кыӵе кылъёсын тон вераськиськод эшъёсыныд? Малпасько, что школаын вот тани тон вераськиськод. Эстон кылын шуыса малпасько-а? Эстон кылын. Вот тон уг лэзё ӟуч кылын вераськыны. Уг лэзё. Уг лэзё. А отын вань? Кин уг лэзё? Со дышетӥсь. А отын, уг лэзё. А отын вань пиналъёс, кудъёсыз верасько ӟуч кылын? Вань. Тӥ трос кузя ӧвӧл дыр, малпасько, соин, может, уг лэзё. Уг тодӥськы малы. Может быть. А нош тынад вань-а Эстониын удмурт эшъёсыд? Эрика вань. Ну, кин ке ещё вань-а? Герд. Герд. Зара. Аня. Кемалась ӧд адӟиськы ни дыр тон соосын. Наверное. А со, нош тӥни та тани удмурт эшъёсын тон кыӵе кылын вераськиськод? Ну, удмурт эшъёсын, малы ке шуоно, мон вераськисько куд-ог дыре ӟуч, куд-ог дыре эстон кылын. Удмурт кылын вераськиськод? Уг. А маин со валэктӥське, Ирина? Ну, мон валэктысал озьы: соос эстон садике ветло пиналъёсмы. И со луэ соослэн социальный кыл, шуом, озьы Эрика удмурт кылэз умой тодэ, Илика удмурт кылын вераськыны быгатэ, куспазы верасько эстон кылын. Ми но нырысь но паймимы, мар та таӵе. Соос эстон садик ветло шуыса, со социальный яке язык общения луэ, соослы капчигес озьы валэктыны куспазы. Соос шедьтӥзы, что соослэн шудонъёс но эстон кылын, и озьы ик соос эстон кылын верасько, шуом, татын но пиналъёс, кин удмурт кылэз тодо, ураме потыса, яке куспазы, одӥг семьяысь ӧвӧл ке со пиналъёс, шуом, пӧртэм семьяослэсь, верасько ӟуч кылын. Озьыен, ӟуч кыл луэ соослэн социальный кыл. Со, мон тазьым, тон сыӵе капчиен со сярысь вераськод бере, со нокыӵе проблема, ужпум ӧвӧл. Ну, милемлы со проблема ӧвӧл. А татын ми понна со проблема, малы ке шуоно, вот вераськомы, что вот семьяысь потса, нокытын больше вераськыны. И нокыӵе но практиказы дальше ӧвӧл. Ну, мынам сыӵе цель, шуом, цель ӧй вал, вот пинал сыӵе умой кылэз тодоз мед и книга гожтоз шуыса. Мынам огшоры вал малпанэ, кӧня мон быгатӥсько, сомында ик пиналлы сёто. Со мынам кузьыме, шуом. Уксёен, ну, уксё нокин но уг куры со понна, со сыӵе улон. И аслаз солэн мылкыдыз луоз ке, со сое поттоз, будэтоз, шуом, бадӟымгес пияшмы, агай, Иликалэн агаез, Иллимар, солы али 16 арес ини, одӥг гужем удмурт гуртын улыса, со мынэсьтым но умойгес вераськыны кутскиз. Вот, со солэн ужез ини, со мынам ужез ӧвӧл ини. Татын но пиналъёс, кӧня анай-атай яке песянай-песятай, яке кин агай шуом, кин вераськиз, кӧня быгатэ, сомында сётоз, со солэн луоз ини. Со нокытчы но уз кошкы. Мылкыд луоз ке, солы капчигес луоз ини сое будэтыны. А тон вань-а яратоно кырӟанэд, отын мон кутски яратоно кылбуред? Мон татын. Яратоно кырӟан ӧвӧл, и кылбур но яратоно ӧвӧл. Просто косо дыр кырӟаны, кылбур вераны-а, мар-а? Да. Вордскем нуналын та кулэ кырӟаны. Но мон тодӥсько, тон кырӟад «Эмезе» кырӟанэз. Кырӟай. Эскерысь-а, мар-а? Чебер ук кырӟан. А туннэ нош мар-а, милемлы кырӟалод яке кылбур вералод? Кырӟасал, наверное, «Эмезез» ик. Давай. Бакчаям но сяськаяське тынад мерттэм эмезед, бакчаям но сяськаяське тынад мерттэм эмезед, эмезе, эмезе, тынад мерттэм эмезед, эмезе, эмезе, тынад мерттэм эмезед. М, эмезь но кисьмам ини бичаны ини яра, эктӥмын ни кыр-, кырӟамын ни бертыны ини яра, эмезе, эмезе, бертыны ини яра, эмезе, эмезе, бертыны ини яра. Ческыт кырӟанэд. Тани таӵе мусо, мусо гинэ ӧвӧл, узыр куноосы вал туннэ Ирина Решетникова но солэн нылыз Елика. Туж бадӟым тау тӥледлы юанъёслы валэктон сётэмды понна, но туж бадӟым тау мылкыд кузьмамды понна. Номыр понна, ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Нош программа азьланьтӥське, кыл сётом Александр Бикузинлы но интернет иворъёслы. Тунсыко малпан, милям рубрикамы кылдытэмын интернетысь шедьтэм иворъёслэсь. Потэ нош программамы телевидениын, нош бӧрысь нош ик кошке интернетэ. Кин уг пыриськы со вуберганэ, тӥледлы сӥземын «Интернетысь иворъёс» нимо рубрикамы. Ӟечбуресь! Арня кутсконын йылпумъяськиз «Шундыкар» лагерь. Со сярысь кылыны но адӟыны луэ вал телевидениын но радиоын. Нош мар каризы смена ӵоже удмурт нылпиос, мар пӧрмытӥзы, со сярысь тодыны луэ интернетын гинэ но милям рубрикаямы. Озьыен, вакчияк тодматскомы «Шундыкар» лагерен. Туэ нылпиос дышетскизы кырӟаны. Дышетскизы эктыны. Пӧртэм инструментъёсын шудыны. Ӧжыт изьыны но репортажъёс дасяны. Ӟечбуресь, мынам нимы Боброва Лана. Ми нуиськом репортаж кыкетӥ корпусысьтымы. Али 23 час, но котькуд нуналэ та интыын ветло пастаен зыраськисьёс. Чаклаське, пиналъёс. Озьы ик селфи лэсьтыны но трос, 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 трос мукет. Нош туннэ шундыкарчиос мынӥзы ни школае, ӝоген сочинение гожъяны кутскозы. Мон кӧня ке сюлмаськи пиналъёс понна, но юрттэт шедьтӥ — со интернет. Но нылпиос асьсэос но визьмоесь вылӥллям. Кылсярысь, сӥзьыл сярысь сочинение утчало интернетысь. Озьы ик «Лӧзя бесмен» сярысь, Камит Усманов, «Вурысо бам» роман сярысь но трос мукет. Гуртын та вакыт ю-нянь октон-калтон, картошка бичан, пудо сиён дасян ужъёс азьланьтӥсько. Огыр-бугыр Алнаш вӧзысь луд вылын но, но отын уг ужало. Ӵуказе алнашъёс мотоблокъёсын ворттылонъя ӵошатскон ортчыто. Бусыын, мотоблокъёсын, уборка вакыт дыръя. Та ивортонлы мынам малпамъя туж тупа ВКонтакте сайтысь шедьтэм инлык, статус. Таяз арняын удмурт крезьгур дуннеын мынам синйылтэмея ог вакытэ куинь выль кырӟан потӥз, куинез ик Николай Анисимовлэн. Кырӟанлэн кылъёсыз но интернетэ поттэмын. Кылзэ но дунъялэ, гожтэ вотэс бамаз Николай Анисимов. Та вал мынам малпамея удмурт интернетысь тужгес тунсыко ивортонъёс но ужрадъёс. Пумиськом вуоно арня пумын. Ӟечкылэ. Шумпотымон пӧртэм адямиос вӧзамы уло, котькудӥз малы ке но дышетэ. Пичи Еликаез гинэ но басьтысам, со но дышетэ. Монэ дышетэ. Мар мыным люкетэ аслам вынылэн пиеныз удмурт кылын вераськыны, номыр но уг. Таӵе малпанэн йылпумъясько туннэ программаез. Выльысь пумиськом арня ортчыса. Ӟеч луэ.